اوہ کہندا، شکر کر، ایہہ تاں نیڑے نیڑے آ گیا، ایہہ تاں نو ستا 52 کہندا سی۔ السلام علیکم ویرو، کی حال اے؟ ٹھیک ٹھاک او؟ میں تہاڈا ویر ثاقب مہر، یوٹیوب چینل سانجھا پنجاب۔ دیکھدیاں اکھاں، سندے کناں نوں ثاقب مہر دا سلام۔ سیانے کہندے آ بھئی نہ تِناں چ، نہ تیراں چ۔ ایہہ گل سیانے اودوں کہندے ہوندے سیگے بھئی جدوں کوئی چیز کسے گنتی چ نہ آوے، کسے حساب کتاب چ نہ آؤندی ہووے تے اوہنوں کہہ دینا نہ ایہہ تِناں چ نہ تیراں چ تے ایویں وچ وڑیا پھرنا۔ یا کوئی بندے نے کسے دی گل دے وچ ایویں جا کے وچ لت اڑا دینی تے اوہنوں کہہ دینا کسے نے، سیانے نے، بھئی نہ توں تِناں چ نہ تیراں چ تے توں ایویں ہیں۔ تے ساڈے ملک دے اندر اک بندے نے نا اک دن ایہہ مینوں پچھیا کہ بھئی مولوی صاحب، تہانوں آ 75 یا 77 سالاں دے وچ پاکستان دے وچ کی کی جیہڑا کہ تہانوں نا دیکھن نوں ملیا؟ میں کہیا بھئی اللہ دا شکر اے بھئی پاکستان نے، اللہ پاک نے اک ایسا ملک بنایا وا جیہڑا کہ ساریاں ای اسلامی ریاستاں دے وچ اک پاورفل ملک آ۔ پاکستان دے وچ بہت چیزاں ایسیاں جیہڑیاں اسی اپنی ہوش دے اندر دیکھیاں تے اسی لئیاں تے سانوں ملیاں۔ اس پاکستان دے تھرو اللہ پاک نے سانوں بہت کجھ دتا۔ لیکن اک عجیب چیز جیہڑی اے نا سامنے آئی آ۔ تسی دیکھو گے کہ جداں میں اپنا پہلاں ایہہ کہیا نا کہ سیانیاں نے کہیا نہ تِناں چ نہ تیراں چ، اوہ آ نوٹ آ۔ آ 75 والے نوٹ تسی دیکھن ڈئے ہونے آ میرے کول۔ ایہہ پہلا نوٹ جیہڑا نا حکومت نے کڈھیا تے اوہدے اپر، ایہہ پہلا نوٹ آ جی تے ایہہ بعد دے وچ جیہڑا آیا، ایہہ اوہ آ۔ میرے سجے ہتھ دے وچ پہلا نوٹ آ اور کھبے ہتھ دے وچ آ میں جیہڑے پھڑے آ، ایہہ بعد دے وچ آئے آ۔ ایہہ اوہ نوٹ آ 75 دا۔ ایہہ ایس خوشی دے وچ بنایا گیا کہ پاکستان نوں اودوں 75 سال بنیاں ہو گئے تے بہت خوشی دی گل آ کہ ساڈا ملک جیہڑا وا اک اسلامی ریاست آ اور اسی اک آزاد ملک دے وچ رہن ڈئے آں۔ تے لیکن گورنمنٹ نے جدوں ایہہ 75 سالاں دی خوشی دے وچ ایہہ نوٹ بنایا نا پہلاں، ایہدے اپر اوہناں نے چار تصویراں لگائیاں نیں، جیہدے اندر بابا قائداعظم ہو گیا جی، اپنے علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، فیر قائداعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اوہناں دی ہمشیرہ، اوہناں دی بھین فاطمہ جناح دی تصویر آ۔ اس توں بعد اک تصویر ایہناں نے اضافی وچ لگائی، جنا کہ سر سید احمد خان دی۔ کجھ لوکاں نے اس نوٹ نوں قبول نہیں کیتا عوام دے وچوں۔ ٹھیک آ، ہر اک دی آپو آپنی ذہن، آپو آپنی رائے آ۔ ٹھیک آ، اسی ایہہ نہیں کہندے، کسے نوں ماڑا چنگا نہیں کہندے، لیکن گل کرن دا مین مقصد اے کہ نوٹ ایہہ وی 75 دا سی، ایہہ وی 75 دا ای آ، جیہڑا ہن بعد دے وچ آیا اے۔ ایہدے اپر اوہناں نے، جیہڑا بعد چ آیا، ایہدے فرنٹ تے اوہناں نے تصویر دے تی قائداعظم دی تے ایہدی بیک تے اوہناں نے تصویر دے تی حضرت فاطمہ جناح دی۔ دو تصویراں ایتھے اپر دے تیاں۔ گل کرن دا مقصد ایہہ آ کہ اسی 75، 77 سالاں دے وچ پاکستان دے اندر بہت کجھ دیکھیا۔ میرے توں پہلی زیادہ ای عمر دے جیہڑے لوک نیں، اوہناں نے وی دیکھیا، جیہڑے حیات نیں، اوہناں نے وی بہت کجھ دیکھیا۔ لیکن ایہہ کہ عجیب قسم دا نوٹ جیہڑا نا، ایہہ سانوں ملیا 75 والا، کہ ایہنوں کوئی بندہ جیہڑا نا، ایہنوں قبول نہیں کرن ڈیا۔ نہ کوئی دکاناں والا لا لو، کتے وی چلے جاؤ مارکیٹ چ، شہر دے اندر یا باہر پھیرے والا، کوئی ریڑھیاں والے آؤندے نیں، اوہناں دے اگے لے جاؤ، ایہنوں کوئی لیندا نہیں۔ حالانکہ ایہدے اپر قائداعظم دی تصویر بنی آ، باقاعدہ اوہناں نے لکھیا ہویا بھئی بینک دولت آف پاکستان۔ ایہہ پاکستان دا ای نوٹ آ، ایہدے اپر سٹیمپ لگی آ، ہر چیز ایہدے تے واضح کلیئر آ۔ لیکن ایہنوں عوام دے اندر کسے نے وی، دکاناں والیاں نوں لا لو، پمپاں والیاں نوں لا لو، کوئی بندہ ایہنوں لے نہیں رہیا۔ ایہدی وجہ کی آ کہ ایہہ یار کسے گنتی دے وچ نہیں آ رہیا اے 75 دا۔ مثال دے طور تے اسی مثال لائیے کہ 1000 والے نوٹ ہون نا ساڈے کول، 100 ہووے تے اوہ سمجھ لو کہ 1 لکھ ہو گیا، یا 500 والے دی کاپی ہووے 100 دی تے 50,000 ہو گیا سدھا ای۔ 100 والے دی 100 دی کاپی ہووے تے اوہ 10,000 ہو گیا۔ لیکن ایہہ 75 والا دا ہن 75,000 تے اسی کہہ داں گے کاپی نوں۔ اگر تھوڑے نوٹ گننے پے جان، مثال دے طور تے میں نوٹ پھڑے آ، ایہناں نوں ہن جے گنیے نا جی 75 والے نوٹ نوں، تے ایہہ گنتی چ ایداں وی آ، ویکھو، 75، 75، 150 تے 75، 75، 150، 300 ہو گیا۔ 300 توں اگے نوں ہن جدوں گانہہ نوں اسی گناں گے، یا پچھلے نوٹ بھل جاواں گے تے یا اگلیاں، جے پچھلیاں نوں یاد رکھاں گے تے اگلیاں نوں بھل جاواں گے گنتی۔ ہیں؟ ایہہ نوٹ چلو کوئی بناؤندے تے ایس حساب نال بنایا جاندا کہ یار ایہدی کوئی گنتی آسانی نال ہوندی، ہیں۔ ایہہ ہن جے کسے نوں بقایا وی دینا ہووے اوہنوں، مثلاً 70 روپیاں دی چیز آ تے 5 روپیے ہے نہیں، یا اوہنوں چھڈنے پے گئے یا مینوں چھڈنے پے گئے، بھئی ٹھیک اے، تے کوئی وی نہیں دکاندار ایڈے ککڑ رکھ کے بیٹھا۔ کسے حساب کتاب چ نہیں آ رہیا۔ عوام نے ایہنوں صحیح طریقے دے نال ایہدا استعمال ہویا ای نہیں ایس نوٹ دا۔ ہیں، نوٹ کوئی اوہ بنایا جاندا، کوئی اس طرح دی چیز بندی کہ جیہڑی کہ عوام دے وچ رننگ دے نال، جس طرح دوسرے نوٹ چلدے آ، ایداں چلدے ہوندے۔ اسی ایہہ نہیں کہندے کہ ایہہ نوٹ صحیح نہیں ہے۔ بالکل نوٹ صحیح آ، ایہنوں کوئی مسئلہ ای نہیں ہیگا، چل وی رہیا۔ صرف ایہنوں بینک ای لین ڈئے آ، کوئی بندہ جیہڑا نا ایہنوں لیندا نہیں ہے۔ ایہدے نال کوئی خرید و فروخت نہیں ہون ڈئی، ایہدے نال کوئی تجارت نہیں ایہدی کاروبار دے اندر ہون ڈئی اے۔ کوئی بندہ ایہنوں صرف ایس وجہ توں تے ایہدی گنتی اوکھی اے۔ ہیں، گھٹ نوٹ گننے آ، 200-300 نوٹ، اپنا 200-300 روپیہ گننا، 400 گننا وا، تاں اوہ حساب کردا رہندا بندہ، ہیں، یا ایہہ اک کیلکولیٹر تے کڈھ کے کرے گا۔ ایہہ نا اوہ گل بن گئی آ، اوہ جداں اوہ بچہ سی نا اک، سکولے جاندا سی تے اوہدے پیو نے اک دن اوہنوں واج مار کے پچھیا بھئی ہاں پت دس، نو ستا کنے ہوندے آ؟ اوہ دبا دب کہندا بھئی ابا، نو ستا 58 ہوندے آ۔ اوہنے دبا دب 100 روپیہ کڈھ کے اپنے پت نوں دے دتا۔ لاگے اک سیانا بندہ بیٹھا سی، اوہنے دبا دب کہیا اوہدے پیو نوں، منڈے دے نوں، بھئی توں، اوہنے غلط دسیا آ تے توں اوہنوں 100 روپیہ کڈھ کے دے دتا۔ اوہ کہندا، شکر کر، ایہہ تاں نیڑے نیڑے آ گیا، ایہہ تاں نو ستا 52 کہندا سی۔